Salamu alaikum, mwangalizi mdungao ye ORTC. Mada ya panga i taarifa habari ini, muhuu we daula abua kirasmi bonyeso la raru la swanaa, la zihazi zifanyiwao no wana wa Komori ya howaini. Shama sho mwana wa ntsaweni wa sherehi isuku ya dunia ya husu no mwana wa shiafrika imfumo tsanweni. Namkaribu. Muhuu we daula ya Komori, Azali Assoumani, abua kirasmi bonyeso la raru, le zihazi za swanaa ya howaini. Ho Retaj, mada ya tsaulwa, swanaa, utamaduni na irithi. Ha mnasaba unu, ujumbe walawa harimwa ezi ntsi za Arabu ini, warenge fuvu wajaona. Bonyeso lingiao, de harimwa ezi barnamaji za hutayarisha, bonyeso di bwavu la Dubai, lo mwaha 2020, la tayarishiwa mwezi wa Oktoba mwaha 2021, hata huwaswili mwezi wa Mars mwaha 2022. Nourdine Said na Salim Zarkashi waka hadhir. Hafereshea ye wizara yahe ankiba no waka uhudumu ye sherehi ya raru yahe shumba shahe ze swanaa, hapvo watsaua ye mada ya uwenyeji, utamaduni, ne ze athari. Inu mada yatsaulwa harimwa o mkontsi muhuu waho Umoja wa Afrika, ye mwezi sita uhundra ye mwezi mfukare wa février waho mwaha unu. Ha utsaha ye miva inu yike mbinga yaho mbasauo wahe Afrika, hende na uzionesa ye raisi wahe daula Azali Assoumani. Ye shumba sha raru shinu shahe ze swanaa, ngashijiunganyao ne barnamaji yaho mbasauo ye ntsi, pvanu no mwaha zihwi zili na mengo miraru, mahsus do mva wahe matembezi. Shumba sha swanaa shinjiao wajau, harimwa o mjipango ujumwa e machezo bweneso, yambwao Dubai 2020, yalindwao yaje yaendeleye o mwezi wa Oktoba waho mwaha zihwi zili wa ishirini no mweja, uhundra o mwezi wa Mars mwaha zihwi zili wa ishirini na mbili. Ye ntsi, ngayilindwao ije ihuze randzi ze swanaa, o utamaduni, ne ze athari zahayo. Ili ubua milango ya hazi, ujumwa ye miva inu, na upara ye matajiri wa dunia hahuja wabue hazi harimwa ye ntsi. E sifflet ivuzilwa, rikaenda ze mbio rifanya retard. Zo no koko zo mkini, rukashindi ya dungu wa trende. Sha leo inu enyi pvahanu riliyo, ye lazimu leo uri heju kamgwamezi. Mwenye Komori watukufu wa Komori, Sheikh invité d'honneur pvanu hanambia, ze ndrongoo waziona Komori hunu, ngajaziona harumwa ntsi ya saya. Harumwa ula utamaduni wahatru, harumwa ntsi yahatru. Wangu wakati uja, leo inu ze ndrongoo izo, rilo nazo ha ukhususia, rizirenge, rende, rahuze pvondze. Baada ya bua kirasmi ye shumba sha raru shahe ze swanaa, ye raisi wahe daula ha udungana na ujumbe walaya harimwa ze ntsi za Emirat, wende na uzuru ze hazi mbali na mbali za swanaa, no wahe le boneso lahe ze athari za shikomori. Mwengoni mwa izo mafura, marashi ya shikomori, ye masonyo, ye malalao ya upisi, ze swanaa mbali na mbali zafanyiwa no wana walaya harimwa ye masiwa ya Komori. Ze hazi zahe ze swanaa, inu barnamaji ye sirikali waidunzanisao ne ze barnamaji mshindzi zaho mbasauo ye ntsi, pvanu no mwaha zihwi zili na mengo miraru. Inu ndzia ya uparao wajeni harimwa ye ntsi, ya ubarikisha ye ankiba ha uhuza wo ujuzi waho wana wa Komori. Ye shumba sha raru shahe ze swanaa, ngashijo ukaza kifu, ye jumwa kabili mwezi shenda wa Juillet. Iyo njema na ushirikiana tena. Taimarike kwa moja na upenzana. Yahusu na libonyeso la mavazi liriwao Zatruru tayari za hupindra, liendelea mfumo tsanweni. Libonyeso lini litiwa ndziani na lijumba lishuhulihanao na ziswanaa ha mshirikiano na wizara ya matembezi na iswanaa, ha hutsaha wahedze ju ziswanaa za Komori. Ha mara yangina, Salim Zarkashi na Nourdine Said. Linu chezo boneso lambwao Sibuzi laka ubua kirasmi ye shampa sha nguo shahandisiwa pvanu ntsi ju shambwao Zatruru. O wataalamu masonyaji nguo watamka ujumwa le chezo boneso linu wo uaswili wa Komori. Inu barnamaji ya utsaha ye mwana Mkomori yapvae shahahe, yapvunguze o uwagiza ze nguo pvondze, na ujadidisha maarifa usoni mwe mdrumshe Mkomori haswa ili upvunguza o ubure. Fikira inu ija wakati raona wade wa coronavirus. Raona hata ze ntsi tajiri, no wakahenda mbio hata watsahe shawiri harumwa uwade unu ili waujihifadhi, na ndo usonya ze masque, na ndo usonya zindru za lapitali, surblouse, mwono ze nguo, ka ngapvo turu la hwenda hazini, ngapvo turu la usiku, ngapvo turu la mashuhuli, apvo izo ndrongoo ikao ibidi zi ngarombo Mwenyezi Mungu zihundre omsaada wa lazimu na Mwono zinguo ze zapvindwa ne wanatru pvale, ne wananyatru, zile nguo ikao zafanywa Komori pvanu, zafanywa na wataalamu na mafundi ya Shikomori. Pvapvo ngi wajibu, leo riko lancer officiellement marque ya Shikomori, irongolwao Zaturu, ikao mba imaduka yatsobulwa, rangu Ngazidja, Ndzuani, Mwali, hata Maore, kula mdru ikao mba ngetsaha asaidie utamaduni wa Shikomori, na utaalamu, na artisanat ya Komori yende usoni, ilazimu anunue zinguo zo, be zo nguo zirisitiri u sheo shatru. Le shampa lahe ze nguo za Shikomori Zaturu, inu ngao nkuu yapvulwa harimwa omva wahe ze swanaa ne ankiba ya ntsi. Harimwa wakati kayao, ye ankiba yahe dunia isihi opvwa mna gugugu, hasibabu ndo uwade wa corona. Wakati unu narone de zahusu na msomo. Mwonano badiliana mafikira uendelea baina ya waziri wa msomo Mwandje Mohamed Musa na awakili wa likungumanyo la dunia lihafilihanao no mwana la UNICEF, hunu Moroni ya Hoain. Zaka mahadisini de namna ya uhedjaju umsomo ha faida yo mwana Mkomoro. Nukta ntraru de zalagulwa vani, de hushirikiana no badiliana mafikira, hwensi shikao sha wandesa mbeli izi hazi, nena hudunga zibarnamaji kao de wazahadisi. Narimdunge waziri wa msomo Mwandje Mohamed Musa. Ni kawaida ya hena wandru wafanyao hazi pvadzima, sha walo harumwa dhwamana mbali na mbali. Yo pasi wandru wadonana haina wakati, kawashiliziziana, izo yapasa wandru wafanye, izo ikao kazijafanyishiha, na nizo ikao ngebidi wandru wafanye tsena. Apvo nge mkontsi unu ukaunjia harumwa ye mada iyo, ho mdungano he wizara ho msomo wa Komori na UNICEF. UNICEF ikao yo nde mbawa yahe jumuiya ya madaula, ishina nao no wana watiti. Apvo ngo wandru waongo pvanu, inu maha 30 takriban, au karandzi 1994, ngwasaidiao hakuu ulezi wahatru, apvo apvaha sontsi pia, ngasi dingoni mwe barnamaji jimla yahe sirikali ya Komori, ngarifanyao hazi hizo, hena ndrongoo ridjo kafanya, sha ngebidi ifungatsane, izo ikao ye sirikali wahutajia, yo nde idjo tsongeza ulezi wahatru, uhuwe, he hali madhwamana he ntsi inu wandzo wana wahatru wahuwe. Wakala wa likungumanyo la UNICEF, Docteur Maria Masila, hatayari ufanya hazi pvwadzima ne wizara ini, ili wendesa mbeli zibarnamaji zao. Shama sha uwana wa Ntsaweni lisherehi mfumotsanu ini suku ya dunia yo mwana wa mrima, baanda ya tarehi 6 ya juin, suku ikao de sherehiwa ha jarada ya dunia isuku yahusu no mwana wa Shafrika. Mada ya kabaoni ha mnasaba unu de ushangiriya o mwana. Alawi Ayub Abdallah na Ibrahim Kababo wakahadhwiri. Ye barnamaji kaikalantsiza o muhifadhwi wahe mwana. Said Mze Mathias hende no heleha koho ya koonesa ze haki zahe mwana. Haheleha wajau ye shiyo ya shifanya ya baliya le dzina la Hawa. Ye wanazidjana wahe association Mwana, wende no unika picha la tiyatiri, ha utsaha wadai ze haki za ladhimu mwana yake nizo. Barnamaji inu, barnamaji yo ufanya discours, yo hoshelezi za usiku, barnamaji ya ntsabuho, ya inu rambao mchezo boneso, comédie musicale, ya honesa uka inde namna wana wafanyiwao, ngwafanyao hazi na ura kwa jati mmaha. Orelewa hukaya kabla raha mwanadamu yejafanya ndrongoo, ngebidi yazelewe. Amba nge inu, ika wana ngwaeleziwao ze taabu zaho wana, waeleziwao ze haki zahe mwana. Harumwa misomo, harumwa discours, harumwa majimbo, ma artistes wendji ngwazonesao. Yapvo ngwadjo helewa, ngwadjo djuzisa masuala, eze ndrongoo zambao zi ndrongoo hindrini. Iyo nde djo tsongeza pvao wahime ndro. Ha ubaya ye barnamaji inu, o wakahadhwiri wahundru ye shwabaha ya hudunga jimbo lapangwa ni wanazidjana wahe association Mwana. Jimbo ikao likaulaani zitrendwa za pewu zifanyiwao ye mwana. Ndo mwambiani tu huka suku ya dunia ya husu no mwana sha Afrika utsusherehiwa leka kula tarehi 6 ya juin ha djarada ya zintsi za Afrika. Wakati unu narone nde ya husu ne mitayarisho ifanyishiziwao na lishama la Rwabita. Zaka mahadisini mfumontsini na rizienshi pvwadzima na Munira Isufa. Utsindza shinyama ha mujibu ya Idi al-Adha, miongoni mwa za hutajiwa harumwa Usilamu. Ndrongoo ikao iyo na ajiri nyenji kabisa usoni mwa imalaho harumwa usiku unu. Nde wesheledza uka Mtrume Ibrahim nde wa mwando ajirisa shitrendwa shino sha utowa fidia shinyama harumwa Idi al-Kabiri usoni mwa gondzi badala ya imwanahe Mtrume Ismail. Omtsindzo unu mtsindzo ikao wa suna, harumwa ze suna za Kisilamu. Mwenyezi Mungu yarilazimisha si Waislamu uridunge e suna iyo. Unu mtsindzo wa utsindza hayawani. Rinike wa uwangufu, tsena ukaya wandru udjo utsanganyiha, wandru mfukare watsindzi mbe, watsindzi mbe ndzima. Wandru udjo utsanganyiha, wandru mfukare watsindzi ngamia ndzima. Ama eka idja za mbuzi, yapvo mndru mdzima nde utsindzo mbuzi, hau hatsindzi gondzi. E handani nde uka utsike movu. Hauka unu mnyama ikao ngo utsindzo, haupatsa Mwenyezi Mungu. Ya pvili, utsike e ufu matso. Ya raru, utsike na ntsongwe. E ya ne, omnyama unu utsipvuhe manyo. Rangu zama izo, iMaislamu wao sherehi Idi al-Kabir ha utowa fidia shinyama. Harimwa e bazare ya Volovolo, wantru washe udjisaidia ha mitsango mbali na mbali ilo hendesa mbeli ya maesha. Mitsango ikao wakati mwengi ufanyishidzia ha imihono, ha utowa fedha mihononi, ulawana na zazi ikao nde wanu wa udzovani wazifanyao. Nadunge melezo zaidi. Rihana na mitsango sido saidilana, rihana mitsango sitsanga ralishiwi siku, rihana mitsango sitsanga madjana matsanu siku, rihana mitsango sitsanga madjana mailu siku, madjana mane siku. Yo kiri, o idara shila ngwatsangao shiwi, she idara shila wakaza wa madjana mane, she idara shila wakaza wa madjana matsanu. Nde li raha pvanu. Alhamdulillah Rabbil Alamina, basi karifanya hazi za sirikali, wala karitsina wana wafanya hazi za sirikali, sha wana tu nusu ngwasomao, inde shi wasomesao, e nusu walola, e nusu walolwa, sabu alhamdulillah karidja paro para na aibu, kariibe, au rambwa karidja pamba hindru siku, au rambwa karidja tsanga mna mtsango mo mdjini usiku. Wa mtsango handani, si utsangiana usiku hata usiku. Wa muhimu, ndo wa mashuhuli. Ula si uona kairi, rahana wana mitsango ndo djina. Mana d'ailleurs mrekoda wandru ka ho mdjini waono le gari la djaza. Lilanga liendo magari mane matsanu bisi za djaza. Zilanga zendo pvanu dju hasiba bwasi hata. Ena mdru tsoba, mashallah. Yede mba fedha rionda, harumwa ka ngaronda mna kuti no wana, neze kolaji, nane izo izo muhimu. Ngwelewa mkana baraka, mana wadjo one mabisi ibo yadjeza yalahe mashuhuli, wonloze mwana, unloze mwana mmahangu au, nilolwa, o baba nusi karidjasa twamaya, ha? Sha yo sodjo aba, mashallah, mashallah, motola, motolo djulo na kapvatsi mdru ape uyatida mdru mathalani. Wasiona djoni kwa nama, ndo wanu dhwamana warengwe mitsango, wamba ngwafanyiswao mitsango. Wakeno aminifu, wadjuo kana, kairudhulumu wa hunduniani, rahana udhulumu wa ahira. Mana mba wandhulumu hunu, hunitsaha nusamihi. She iyo djo enda wane she iho, kuna ntsina husamihi. Wawe pvanu, halafu wanu wazingarwe mitsango, wandru wadjo andza wake radhi, wake swiri, neze ndrongoo, mana ngapvo djo shinda, ngapvo tsudjo shinda. Kaya ne tsango mtsango aziwidje na unu tsirenge, amdjo enda na ule mba place kantsina, amdjo enda na ndisize mba fondation kantsina, amdjo tamba beto harumwa pvahanu. Halafu nikene toma ila bo mwana, ukanga mdjo korongo mtsango usiku kadha, hadjani purisize ye mdru kana mnadje, ndupa shononda. Halafu ezi nosio niko wandru wahedha mana ye mitsango, na wake radhi, wado hamba za kweli. Harimwa e sport, mshindo finali wa likopo wa litsanganyisao zintsi za Europa litsotwezwa baina ya Italie ne Angleterre, harimwa e shandza sha boli sha Wembley sha Londres.